Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian Walimatul Urs, wabil khusus yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomalebbita, Bapak Anggota DPRD Provinsi yang sempat hadir, Bapak Anggota DPRD, dan juga seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, terkhusus Sohibul Bait, keluarga besar mempelai pengantin laki-laki yang kemarin sudah akad nikahnya, ya. Sebenarnya saya hadir di tempat ini mulai dari SMP pernah hadir dan beliau Sohibul Bait adalah keluarga dekat. Jadi alhamdulillah bersilaturahmi dengan keluarga. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka? Oh, iko gi manang pale ya? Oh, campur. Iye, alhamdulillah, engkaki pada hadere madeppungeng ri lalenna iya onrong sagenae, sikira-kira akkatta nennia minasa maraja dari keluarga besar mempelai pengantin laki-laki. Sarekkoammengngi engkaki mendoakan anaknya yang sementara duduk di pelaminan. Alhamdulillah, pernikahan sebenarnya adalah satu kunci untuk mendapatkan kesempurnaan dalam agama. Jadi, iyatu appabbottingengnge, appassukkureng ri lalenna agama. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada kita melalui hadis beliau bahwa salatnya orang yang sudah menikah itu berbeda dengan orang yang belum menikah. Jadi, iyako massempajangngi tau purae mabbaine, wekka 27 pi massempajang kalloloe, nappa pada appalanna. Tapi jangan ditambah, makkeda iya tau duae bainena matanre to appalanna. Jangan. Jadi, cukup sampai di situ bahwa orang yang sudah menikah itu lebih utama sholatnya dibanding dengan orang yang belum menikah. Magai? Karena syahwatnya sudah terjaga. Kemudian, yang kedua, sebenarnya pernikahan itu luar biasa. Nasaba magai? Kalimat dari "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja", di antara tanda-tanda kebesaran Allah. Karena pernikahan memang sebenarnya tidak ada yang tahu. Alena anakta yang sementara duduk di pelaminan, dero nengka napikkiriki, dan juga tidak pernah terlintas di dalam benaknya bahwa wanita yang ada di sampingnya itu adalah istrinya kelak. Juga demikian dengan kedua orang tua pengantin mempelai wanita dan laki-laki. Dero nissengngi makkeda iyaro matu newa siala anakku. Itulah rahasia Allah. Eganna makkunrai biasa newa sisseng tassiddi tau, tapi kadangkala akan berlabuh pada satu wanita yang dia tidak pernah kenal sebelumnya. Magai? Itulah tanda kebesaran Allah. Makanya, siapa yang menjadi pasangan kita, nanigi-nigi mancaji beneta atau suami, maka itulah yang ditakdirkan oleh Allah. Maka terima dia dengan ikhlas, dan segala kekurangan dan kelebihannya. Magai? Keridhaan menerima ketentuan Allah mendatangkan rahmat yang besar. Makanya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, walam yasbir ala balai, walam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Iya nengka tau de nasukkuruki pappedalleku, de nasabbara tarimai abalae, dan tidak ridha terhadap yang saya tetapkan, makkedai Puang Allah Ta'ala, silahkan keluar dari bumiku, sappa ko Puang musompai, aja naiya musompa. Satu, de nisukkuruki pappedallee. Banyak orang yang kadang mengeluh, "Kenapa saya diuji seperti ini? Magi je kasi naselingku lakkaikue? Magi na masalah rumah tanggaku?" Karena mungkin Allah memanggil kita di saat senang, tapi kita tidak datang. Mega tau wettunna makanja hubunganna sibawa lakkainna, tidak ada masalah dalam rumah tangganya, nallupai massempajangnge. Tapi iya mani naoto massempajang tahajud, maccanring mani lakkainna. Kenapa? Rasulullah sudah berdoa, "Ya Allah, jangan Engkau jauhkan hambaku, umatku kepadamu." Aja tapabelaiwi Puang ummakku pole kuidi. Jika Engkau memanggilnya pada saat dia senang, dia tidak datang, maka datangkanlah sesuatu yang bisa membuat dia dekat denganmu. Makanya, iya ko manyamengngi kehidupannya, ekonomi kita lancar, suami sangat sayang, anak-anak kita tenang, maka mestinya kita datang sujud kepada Allah dan banyak bersyukur. Nasaba magai, kapang de tapigau'i, maka Allah akan memanggil kita dalam keadaan kesusahan. Nasaba mega tau, iya ko makanjai lakkainna, de nassempajang, iyapa noto mattahajju, makanja sikirina, subhanallah, subhanallah, magai, maccanring mani lakkainna. Maka siapa yang meminta? Sebenarnya kita yang meminta. Karena Nabi sudah berdoa, "Aja tapabelaiwi ummakku, pole kuidi Puang." Itu kuncinya. Saya sampaikan kepada ananda yang sementara duduk di pelaminan, rumah tangga itu pasti ada liku-likunya. Degaga rumah tangga degaga masalahna. Makkeda falsafana Ogi'e, degaga salo degaga lekorenna, degaga bulu degaga tuppuenna, degaga rumah tangga degaga masalahna. Iya ko engka tau makkeda de nengka usisala pendapat bapakna, aja mota mateppe. Kecuali tau bebe na tau taru wedding memang. Selama normal, pasti. Kenapa? Karena dua pikiran yang berbeda mau disejalankan. Engka makkunrai pannennakeng, engka tau paccoddokeng, engka tau pannokokeng, engka tau makuttu, engka tau pacciliang. Ada juga yang lain, kadang laki-lakinya bermasalah, kadang perempuannya. Tapi ingat, ada namanya sakinah. Sakinah itu bahasa Arab dari kata sakana. Iya ko engka aga-aga nakenna angin, kemudian bergerak, maka dia bahasa Arabna sakana ketika dia tenang. Iya ko engka kopi igaru nappa tenang, bahasa Arabna sakana. Hati yang bergejolak, kemudian tenang, maka itu sakinah. Iya ko purai coddo, nappa paja, itulah sakinah. Makanya rumah tangga sakinah ketika kita berdoa sitongenna, illau doangengngi bottingnge nacoddo. Illau doangengngi nappangewang. Illau doangengngi supaya ada masalah. Karena nanti tenang ketika sudah ada kesusahan. Iyanatu ampai makkeda gurutta, de totu namarigaga ipacoddo bainewe, ipacoddo makkunraie. Tapi aja tapacoddo ko rewengngi, magai mancaji masalah. Tapacoddoi ko elei, tapalecei ko loroi, botting paru tu ko pura Isa. Pa iya ko meki mitai makkunraie merre batena makkaddo, iya ko pura coddo tasipulesso. Nah. Maka garo, Bu, kecuali iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na, aja lalo tapacoddo. Siapa aja tuh? Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Iwati, pacecere maneng iyatu. De to gaga koe? Mega, Bu? Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na, iya idi lakkainna, attunru totoni inennaki gangka mate. Tidak bisa menang. Iya nengka roane nengka wati asenna cappa'na bainena, tette' de' nulle tenre'i bainena. Tidak bisa dia kalahkan kalau mau berdebat. Pasti parenta iya to roane, karena nama ini sebenarnya adalah salah satu, salah siddinna nama jin yang pembangkang. Tapi engka kanja'na, iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na, akkai mancaji anggota dewan, alai kepala desa, ketua majelis taklim, atau akkai mancaji lura, magai dia bisa memerintah laki-laki dan laki-laki bisa tunduk di hadapannya. Nah, kakanja'na. Tapi iya ko manennai, tasalai laloi. Ini penting, makanya nama itu banyak, Ad-Dasin, Dasin, Dasima, Ummu Sipyan, itu sebenarnya semua nama jin. Azazil itu namanya iblis dulu. Makanya dia itu na sembarang dipakai ngasang wija-wija. Jangan sampai nama kita pakai ini. Makanya upasengi, tapi aja nata Iwati, ndak usah, aja nata masara nyawata. Engka kanja'na. Ndak usah ganti nama. Iya. Wati itu bagus, Megawati itu hebat. Makanya, tapi upasengi, idi lakkainna sabbara bawang. Engka tau tu makkunrai pannennakeng, kega makkunrai manipi-manipi e timu riase'na. Aja moga subbui. Magai maringengi nakka. Iya tosi mompa e timu riase'na, magala paujai bali bolana. De to gaga. Engka tu caramana Gurutta Mali almarhum Belawa. Aga naseng, manusia itu sebenarnya sudah punya watak dasar. Iya ku iyagguru iyaro, dena masussa pappenedding. Jadi makkeda, iya paccanringeng lakkaikku, makko memang tipi jajianna. Makkeda pannennaka baineku, makko memang tipi jajinna. Engka memang to makkeda gurutta, iya nengka tau malampe amputuna paccanringekki. Iya nengka tau bukku inge'na, makalasi tu. Iya nengka tau marenni sala-sala, aja lalo musibawangi dangkang, nakalasiakko. Iya. Dan itu tanda. Magai? Makanya posisi iman selalu menjadi kontrol. Iya ko makanja iteppe'na, sifat aslinya akan hilang, dia akan menjadi baik. Tapi ketika iman tercabut, rewe'i lokko sipa aslinna. Iyanatu nakkeda gurutta, oh, tau kalasi-lasi memang. Magai? Karena makko memang ti modele'na. Maka di sinilah pentingnya iman. Dalam rumah tangga juga begitu. Pasti ada masalah. Makanya iya ko solusi terbaik, iya ko mannenna ilakkaiye, ammekko bani di makkunraiye. Iya ko mannenna ibaineta, ammekko bawani aroanewe, de tappangewang. Tapi iya ko mannennai lakkaitta, nappaki mette tacciceng, maderri tu luttu pennewe. Iya, magai? Karena pasti ada masalah. Makanya sakinah, mawaddah, warahmah, serinna singka ibu-ibu ko Facebook e, mudah-mudahan samawa. Iya ku iya tatambai, mudah-mudahan sama rata. Samawa itu sakinah, mawaddah, warahmah. Sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Takwa dalam rumah tangga penting, karena orang yang bertakwa masija yakka masalahnya. Itu kuncinya. Tapi engka motu paddoangeng narekko engka makkunrai pannennakeng. Bacangngi Inna A'tainah sibawa Inna Anzalnahu. Iya tosi ko aroane pannennakeng, bacangngi Alam Nasrah sibawa Inna Anzalnahu di telinga kanannya, tapi matinropi. Ini penting. Tapi iya ko wita-witai botting makkunraiye, insya Allah de napannennakeng, sabbara narekko matinropi. Iya. Tapi degaga tau tidak ada masalahnya, karena wanita itu kondisi psikologisnya selalu berubah setiap bulan. Tapi engka pabburana makkunraie, nasaba magai, yang penting tuli manyameng iparengkalinganna, tetap manyameng pappeneddinna. Iya tosi tu aroanewe, yang penting tuli makanjai pakkitanna, manyameng pitu pappeneddinna. Karena laki-laki itu syahwatnya ada pada pandangan, wanita syahwatnya ada pada pendengaran. Makanya konsensus, namo de namagaretta aroanewe, ko jagomi mabbote, tetap laku. Namo congkang inge'na, degaga modele'na, massulapa eppa rupanna, tapi ko jagoi mabbote, bisa laku. Tapi iya makkunraie, iyana dena macantik, sabara. Magai? Karena syahwat laki-laki ada pada pandangan. Syahwat wanita ada pada pendengaran. Nah, makanya ini penting kita paham. Jadi macca pitu bote ibaineta nappa tenna pappeneddinna. Iya ko idi aroanewe, tapi bagi perempuan harus tampil sempurna. Iya tu ampai makkunraiye selalu mengikuti perkembangan kecantikan. Makko aga ro, Bu? Iya. Jilbabna setiap bulan berubah. Iya. Majelis taklim, majelis fashion. Maderri akkadua pengajian, tellumi saraganna. Iyatu ampai majelis taklim e denami mappengajian magrib isya, apa dena pake saraganna. Bobonna makkunraiye pakaian tidak pernah selesai. Magai? Selalu mengikuti perkembangan. Botti bali bolana massaraga. Botti sapisanna massaraga toi. Botti sibana majjama massaraga. Botti silessurenna massaraga toi. Botti mi bali bolana massaraga toi. Padahal tacica maneng mi napake. Cica mi napake. Apa engka dosana makkunraiye depa na baju-baju na madosa. Aga naseng, iya ko meppake wajujuna naseng makkedai matu, tuli iya mana napake. Padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Makko aga? Makkoa. Iyaro anewe 5 tahun jasa na de natolai. Iya, angka lalo jasa uruntu pa aroane, naseng napau, naseng tonga iya tu stas. Iya jasa'ku nasa upake, iya na upake botting biasa, iya upake pabbotting anakku. 22 taung napake jasa'na de natattola. 32 taung de natattola. Magai? Laki-laki itu simpel, tapi makkunrai de megaji. Angka tu biasa jilbab pertama, ya babaka ngoko along. Jilbab bunuh diri asenna. Tatellu kotak paniti napake. Jadi sebalik tu lima koi. Taddeni yaro, ya situ madingki-dingki dalenna. Palepis lalang itu massudu-sudu. Taddeni yaro, ya situ malangga-langga. Taddeni malangga-langga, ya si maggoro'e kalepa'na, pole laleng limana tama massu matoa. Makkuaga? Aja tassakka, bissa lasana. Iya, berubah. Selalu ingin melihat. Toli kajili-jili. Namo appa lamari wajunna, de napaja cengako lai pasae. Ko mabbuka HP, langsung fashion online. Makkunrai makkena pabbunuh lakkai. Hanya pasang ini, macam kita longi lakkaita. Mesti pintar mengetahui kemampuan. Aja lalu. Berlebih-lebihan dalam harta itu jadi masalah. Ya ko angka wajutta, nasa nabitta 40 hari tidak dipakai, itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Hisabnya satu pasang pakaian itu sangat lama. Apalagi ko pai lamari. Kita gare aroane de, manyameng, waju kosa nala, nappa nala lipakna, nakapesa ni songkokna, napasang jasakna, selesai persoalan. Makanya penting kusampaikan, jangan terlalu berlebihan, terutama bottingna. Sibawa pengantin baru, sibawa pengantin lama, atau pengantin kedaluwarsa. Kemudian, pasang ini, jagai lalo lakkaita. Pak, ya kuwite geretta-geretta na botting ngeroni. De neppani anak dara pura na bote. Iya, iya. Oh, ponakan, iya. Oh, iya, belum pin, ya. Oh, alhamdulillah. Iya. Jadi, ko ite geretta-geretta na botting arone, ai, calonge. Mariawana lima anak dara pura na bote. Makanya jaga baik-baik. Apa iya tu biasa, sandala ninnau tauwe. Ulawan ninnau tauwe. Saping ninnau tauwe. Iya makokoe, namo tu lakkai ninnau toni tauwe. Iya. Maega tu pangalakkai. Magai? Nasaba perbandingan penduduk Indonesia sekarang satu banding tujuh. Ciddi aroane, pitu makkunrai. Iya ko engka anak dara lakkai, pura mabbaine ciddi aroane, engka enneng anak dara degaga tawana. Depi gaga janda. Iya tu janda magala to minnau lakkai. Tapi okko mimero kampungna te, de to nakko ko kola kotara. Okko mimero, okko mimero. Kanya jaga baik-baik calonnya, Dek. Kenapa? Masalah sekarang banyak, apalagi media sosial, Facebook, mappoto. Nah, ini yang bahaya. Engka masalahna cedde, langsung hatiku hancur. Wah, padahal demi napau-pau lakkaina nasalai bola. Maega, sininna masalahna penre manang ko Facebook e. Ah, di situ biasa muncul masalah. Makanya upasang ini, kalau ada masalah, mengadu kepada Allah. Berikan ketenangan dalam kalbu kita ketika kita mengadu kepada Allah. Itu penting. Kemudian, ini yang paling pokok. Makkadaka onna tajagaiwi calo pasangatta. Yang paling pokok, wanita harus tahu engka kelemahanna roanewe. Aga? Iya ko engka nillau. Naiyaro anue nillau, aja lalo tatola. Salama dibolehkan. Bahaya ladde. Apa dua tu ulunna roanewe. Ulunna yase siba ulunna yawa. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Cocok moro wasange? Alhamdulillah. Wasangi salai pajaka. Jagai. Magai? Karena kapan nillau iyaro cedde'e na de talangi, pasti menre emosinna. Karena ketika laki-laki syahwatnya naik, maka sitengngani otakna makkanre. Demikian normal, dan ini dalam ilmu neuroscience. Makanya banyak pemimpin dijatuhkan karena wanita. Banyak, nasaba memang tidak normal. Banyak ustaz, banyak pimpinan pondok, bahkan pembina di pesantren, mohon maaf, terpengaruh. Kenapa? Karena memang berat. Nabiullah Adam alaihi salam saja dipengaruhi oleh wanita. Manessa Nabi. Tapi kenapa? Karena memang begitulah wanita yang sangat lembut, bisa menggelincirkan. Kanya upasengngi, hati-hati. Jadi iyatu lasanna roanewe, ya nilauwi na de talangi, sitengngani tu otakna makkanre. Makanya maderri tanai, meki lao galungnge, Pak, galu, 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 galu. Meki lao kantore, kantoro, kantoro, kantoro. Meki lao tokoe, toko, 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 toko. Loro masessa, uja meni jamammu, mage, engka nilau cedde na de talangi. Tapahanni, Bu? Depa tapahanni? Bahaya ko de tapahanni. Aja lalo tatolak, selama dihalalkan dalam agama. Itu bahaya. Nasaba dena normal otakna tu. Makanya laki-laki harus memang kita ikat dengan hubungan. Iyanatu ampai matanre appalanna makkunrai na aroanewe ketika berhubungan. Laki-laki hanya dapat pahala karena itu ibadah yang dihalalkan, tapi wanita dapat pahala besar. Maka dia Nabitta, siapa istri yang melayani suaminya dengan sempurna, kemudian suaminya ridha karena puas atas pelayanan istrinya, maka Allah menghadiahkan pahala umrah satu kali kepada wanita yang melayani tadi suaminya. Masya Allah. Tanya upaseng, ndi. Ya ko titik nilauwi apa lecet. Ada sayang, meki lo umrah. Hah? Saya selalu ingatkan, makanya ini makkunrai. Kenapa ada hadis, Pak, selalu membahas tentang masalah-masalah dalam rumah tangga secara prinsip? Karena memang itu yang bahaya. Pak, iya toroane makoto. Dan wanita ketika sudah melahirkan, syahwatnya turun tinggal 50 sampai 60%. Ko purai melahirkan itu turun drastis. Makanya na de tamagala mappalece, de tulle lolongang. Tapi laki-laki tidak berubah, tetap 220. Itu bahaya. Iya toroane dega perubahanna, wanita yang berubah. Makanya ketika istri melayani dengan ikhlas, maka ingat pahala besar menunggu. Kenapa laki-laki tidak besar pahalanya? Karena memang dia tidak berat tantangannya. Paham, Ibu? Makanya wanita idaman itu cuma tiga. Anggun di depan umum, di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apa lagi? Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Hafal itu. Siselekai. Iya ko anggun di dapur, mabbellomi bawang, makkunanrena. Atau gesit di kasur, nappai lolo limanna la, maka bisa, maka bisa. Iya bahaya. Nah, makanya ndi, ko makkapesa i lakkaita, lolo-lolo i makkarame, alena mani bawang. Dia mau ke mana? Utara, selatan, barat, timur, luar, dalam, alena mani bawang. Aka pajabawang ni, makkeda melo ita palokko tagatta sisa ni lokko. Nah. Hah? De nawedding palette limanna lakkaiye, ko napalenna yokku yase'na bainena, kecuali ia harus minta izin ke suami. Makkeda, "Kuinge'i, Ustaz." Taroni kuinge'i. Naseng kediccilie, de namarigaga. Makkeda meka seddi ko tapalette, takebbi lakkaita, tapalette ni, Pak, manguni kapang okko tu. Iya. Dan istri boleh berbohong untuk kesenangan suami. Engka gaga nelli lakkaitta, poleanni lemo, nappa langsung taduppai, aja takkeda paterruanni tama, taduppai, marioki duppai, talai tanre masija, nappaki kada, "Wih, cenni paka kanja paka bapak, denre lada po macinna manre lemo, pissa tu kasi aga wacinnai, tappa masanna pappeneddinna." Iya ko macukkai pale madde pi matu nappaki makkeda. Iya. Bermuka seperti itu berpahala di hadapan suami. Makanya ko macukkai nanre topi anisseng. Kekura kada mapi na macukkai ya wanre, kada iya mitu tatujui macenni hai ya wanre. Nah, ini salah satu cara menyenangkan suami. Kemudian, pabburana lakkai ko matekkoi. Talai lakkaitta, tapaliu ko poppatta, karena tempat yang paling sejuk dan paling dingin yang bisa mensterilkan stres adalah paha wanita. Meloka makkutana okko pengantin kadaluarsa. Biasa mo tapaliu-liu lakkaitta ko poppatta, Bu? Hah? Iya, magana. Kenapa? Sudah diteliti para ahli bahwa kulit yang paling sejuk yang ada di tubuh wanita adalah paha. Kenapa Rasulullah sering baring di paha Khadijah? Ketika dia kelelahan dari berperang, Nabi tidur di paha Khadijah. Ternyata sudah diteliti bahwa iya ko engka tau matinro ko poppanna benena 10 menit, itu sebanding ketika dia tidur di kasur selama 2 jam. Itu obat stres yang paling. Kita bisa tes itu. Ya ko rewekki matu, Bu, takko engkai lakkaitta kasi matekko, talai tapaliu ko poppatta, nappa tasapu-sapu ulunna. Tasapu-sapu ulunna, tidak cukup 5 menit dia akan tidur. Kenapa? Karena rambut, amigdala dan hipokampus namanya. Kulit luar otak disebut dengan hipokampus. Amigdala itu adalah batang otak. Dan ternyata di situ pusat saraf. Ketika dia bersentuhan dengan kulit paha yang sejuk, itulah terapi yang paling cepat. Itu caranya. Dan itu secara ilmiah. Tapi sibalikanna, iya tosi ko makkunrai stres, tapasanrei okko arota, kemudian usap lengannya, maka stresnya akan hilang. Iyatu ampai narekko engka makkunrai melo mimmana, manguriwa, namaladda mapeddi, napasanrei okko arona lakkainna, maka 30 sampai 40% rasa sakit itu hilang. Dan itu sudah diteliti. Tapi mega polakkai, manguriwe ni bainena, massu ni mattole. Lakkai makanja, ibaca surah Yasin ni. Itu kagak kowe. Ini penting. Makanya saya wasiatkan untuk ibu-ibu, cara menenangkan suami itu gampang. Makkedaka, anak, dua ulunna tajagai, na makanja anrena iyawae, makanja iyase'e, tidak masalah. Iya. Kemudian, biasa muncul masalah karena tidak memperhatikan suami. Kega pada saat dia makan. Aja lalo tapalabai lakkaitta manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Apa isseng apa aroane ta? Rahasia laki-laki. Iya tasuroi lakkaitta manre cadiddi, itu tu bahaya. Makanya engka tu makkunrai makkotu, makkunrai pakkapala asenna. Seneka manre di, nasakeng tu nanre pedes kutari manasuni, kemudian pakkadra penolde kemudian kita wari aku mapa mawari adeng. Lobano mala tellu ko kampui motu ko de' to pernah mangerrang. Atau lobano mali dodok beli-beli murah mati tu niat wajar. Rigana passadia. Ya nengka baine makkoe, lirani loto dan apa tola yase tajeng. Gara-gara HP, tuli monro di mapes. Isseng maneng urusanna te, nasu mapeddi wettana iyana ko Kalimantan, pura nabuang sepeda iyana ko Surabaya, mapeddi isinna iyana ko Juppandang, begitu naseng isinna iyana loda ko Bone, maka pinasa iyana mapeddi ittuna ko Surabaya, padahal engka lakkainna jamba-jamba de' nisseng. Urusanna. Iya na mega mi cawa, mega na kenna. Wattungka. Tapi de' to gaga ko Budi. De' gaga. Oh, iya, alhamdulillah. Makanja maneng tu makkunrainna tau Pulau Kaltara. Iya, makanja sabbara. Iya. Kanja batena piara lakkainna, makanja. Makanya sakinah terus. Iya ko botting baru. Makanya pengantin baru, 1 bulan pertama, de' gaga masalah. 2 bulan pertama, de' gaga masalah. Tuli pada lamari sigandengnge. Tapi nagenna tellung puleng, mammulai mubba sipa aslinna. Mammulai. Iya makuttui mammulai matanra. Iya paccoddokengngi mammulani mubba. Orang pacaran tidak pernah asli. Iya ko engka tau makkeda, "Metta na sicanri, Pak Ustaz, metta na sisseng, sudah 20 tahun, bagus," aja teman-teman. Penelitian membuktikan, engka ga canri mettu okko sidappena canrina? De' gaga to? Tapi ko purai mabbaine taue, na sidappe siba lakkainna, mettu ga? Itu sudah dibuktikan. Iya ko engka tau bunga sisa mopi atau sipoji te ko memang tubuh maka belo ko tu masalah. Nasijelo-jelo di kanu, de' melo mettu. Tapi sisanna pura botti, okkona tinronge mangolo kenro-kenroi. Kenapa? Itulah aslinya. Makanya upasangi sifat asli akan muncul 3 bulan kemudian. Makanya ko engka masalah aja takkeda, "Wih, magi kasi napa de." Makanya tu korone ko macanringi maka tu bessa. "Bagaimana pulsata sayang?" Wah. "Bagaimana dengan sudah makan obat?" Mode-mode, "Weh, kasihan, makan ki obat pelan-pelan." Wah. Cedde-cedde, "Bagaimana uangta? Ada ki uangta? Ada itu kukirim kaki sedikit." Wah. Cappu dia, de numa digaga. Sisanna pura mabbaine, maderri marekka pinapagawai bangnge massulina. Aja takkeda magi nakko lakkaikku berubah, dena berubah, nappai mompo aslinna. Maka iya ko engka lakkaitta makkoro attunru totoni. Ndak usah risau, karena memang tidak ada manusia sempurna. Iya ko engka tau makkeda meka mabbaine Pak Ustaz, meka sappa iya ko engka makkunrai isuroi manenna manennai, isuroi mammekko mammekkoi, isuroi paraja saddanna maraja saddanna, isuroi padodong saddanna madodo saddanna, isuroi sabbara sabbarai, aja banna tabbaine, televisi bawang natelli. Televisi ini tu isuroi mammekko ipadde bawang. Suroi manenna pajalangi. Meki ko maraja saddanna tambai polumena. Selesai. Iya ko baine maderri kada makkono, nape macca coba makko mi macca makko mi. Awe. Makanya wanita dena wedding mega pakkutana. Ko melo jokka lakkainna, idi lakkai tapodangi la baineta. Di, meta loko jolo a, nulle matu bangsa tatto kusukopi rewa. Itu yang bagus. Aja bakal, kiriski melo lo. Apalagi ko engkai pole, aja lalo takutana narekko depa namatti pusakna. Kecuali tiga pertanyaan. Pak, aga wakki buareng? Kopi, teh, atau air putih? Yako makkedai, "Wae pute bawang nendi?" Laoni talengi, nappa tapoda, "Kede sabaraki jolo tuda sayang, mengka jolo maki bawa maki manna suangengi." Weh, tennang atinna. Yako depa natuda, nasakei sikopol. Napa lo kau kan? Ini ku telepon, masih miss kade mubalas, sama WA kade, dia sudah toko. Uh, iya gaga pakkutana nacau-cau jasa. Baine makke bahaya. Magi na mega arone, na lebih raju ko warkope monro daripada ko bolana. Apa iya ko ki warkope, pesan apa, Pak? Ya ko ki bolana, keo pole, Pak. Itu gaga koe. Tapi engka metto tu ketani arone perlu curigai. Yang engka pejabat satu-satu lengkap bahaya. Dua nomorona de napaguruni ceddi bahaya to. De napitangi ceddi bahaya. Makanya engka tu pabburana. Ya ko me jokka lakkaita, ajjamaki tabawi limanna. Engka tu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Ipassarangngi ko suruga, terpisah di dunia lama dan ketemulah di Jabal Rahmah, dan satu doa ketika dia ketemu dia baca, diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran, dalam Quran surat Taha akhir ayat 39. Biasa nala te baca pappasitarawa, "Wa alkaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Apa lagi? Depa. Awe. Iya lagi macawe de napa le, apalagi ko mabela. Ulangi pemang. "Wa alkaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajjamaki, tabawi limanna, nappa kita rupanna, tabaca iya tu. Insya Allah, suami kita akan terjaga selamanya. Napa lagi, Bu? Depa, sabaraki. Tapi iya ko mello sompa lakkaita, aja lalo tabacang. Magai, de nulle monro kamponna te naliwa tellung esso. Makanya laki-laki harus hati-hati. Iya ko mabela-bela ki melo jokka, nani majjama kada bani. Aja bana di majjama. Rahasia yang kedua, ketika subuh Jumat pertama setiap bulan, takkibuarengngi wae pella lakkaita, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Pajapi maccenni wae, nappa takka sinru'e, talengngi lakkaita tapinungeng, sisanya kita minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Degaga makkunrai icaraikan okko lakkainna, ko iya tu naamalkan. Makanya laki-laki kalau mau aman, habiskan air panasnya subuh Jumat. Makanya Aisyah sering merengek minta sisa minumannya Rasulullah, bukan setiap waktu. Tapi setiap subuh Jumat pertama setiap bulannya, pabburani metto iya tu. Nah, sesekali jalan bergandengan tangan supaya dosanya berguguran. Sesekali mandi bersama dengan pasangan bersamaan di dalam kamar mandi. Magi Aisyah misseng ladde'i tata cara mandi junubnya Rasulullah karena dia sering mandi bersama Rasulullah. Pesamoki dia sibala tetta massama? Ha? Pesamoki, Bu? Botting kada luar saya itu masalah. Tania calo botting iya aja perlu mikir cara main. Kemudian, yang ketiga, sisa makanan suami hendaknya kita juga bisa makan. Kenapa? Karena itu ada berkah. Aja lalo tamanre massera-sera. Makanlah berjamaah dengan keluarga. Tolli anakta, panggil istri, panggil keluarga, kita makan bersamaan. Kenapa? Di situ ada berkah dan jauh dari penyakit. Tapi kita di gare makkokkoe. Bapakna manre ko kadera, anakna manre ko yolona televisi, bainena manre ko dapureng, degaga siruntuk. Maka hilang berkah dalam rumah tangga. Kemudian iya ko manreki, okko onro nanrewe, aja lalo tasaji di tengngana nanrewe, passajian nanrewe. Pesta seperti ini mestinya di tempat makanan yang dihidangkan itu tattongkoi mangkok-mangkok tujunna tengngana onrong nanrewe. Aja nasaji di tauwe, nasaba engka haddese'na Nabitta, selama bagian tengahnya makanan tidak diambil, maka berkah dari langit selalu akan turun. Tapi ya ko engka malai, maka terputus. Itulah sehingga sunnah mengambil makanan dari pinggirnya, bukan tengahnya. Paccappurenna matu makkunraie malai. Nah, ini penting. Jadi, sara'na aja tamanre idi makkunraie ko de nanre lakkaita. Aja tamesso ko de namesso lakkaita. Marejiga? De, aja tanoko. Magala manre makkunraie, manasui nacobai nanre. Manasui nanre nengka maddake' ko sajie nalai nanre. Purai nasaji nanre nengka koringnge nalatopa nanre. Panre ana'na, natimpu ana'na, timpu toi manre. Messo ana'na nengka nasesa alena mopa manre. Manre lakkaina manre toi. Messo lakkaina nengka nasesa nanresi. Lai mabbissa penne nengka mopa monro nanresi. Akkasiaga. Demi namaega manre taccedde. Maka wanita kelebihannya berbeda dengan laki-laki. Walaiza zakaru kal unsa. De napada oroane makkunrai. Aga perbedaannya? Wanita pinggulnya lebar, pupil matanya juga lebar. Magai lebar pupil mata sehingga ya ko makkita layoloi makkoe nita mopa koro. Iye. Makanya ko makkunrai mappalari oto de tu namelo mabbiring. Apa pakkitanna nadapi benrangnge. Mapparkir otoi de nengka namalempu banna, tette tuli mangolo sariweng. Makotiha, karena matanya lebar keluar dan wanita kelemahannya tidak bisa membaca peta. Tasuroni gare mita peta, mapeddi ulu tu. Karena memang pupil matanya lebar. Laki-laki itu fokus, wanita itu melebar. Kenapa dia lebar sampai 80 derajat? Karena dia bisa melihat masakannya, melihat anaknya bermain, dan juga memperhatikan pekerjaan yang lain. Makkomi matti jamanna. Iya aroanewe, ko tasuro jagai anakta, iya nengka napigau, meddo uluna anakna nappa kada buang. Karena pandangannya fokus. Makana iyatu magala eccelleng makkunraie. Naseng, melli gulu kasiani naseng, naseng kere. Ah, ini yang banyak. De to gaga kodi. Makkeda gurutta, lima makkunrai de dipubaine. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai maloppo bitina. Makkunrai maloppo bitina aja mupubaine. Biasa makkunrai pajjokka. Nappi tette pitu tellunni bola nonri lele maconne macurita buga-buga desa karakenri lettu. Nah, hanya pasang ini setelah akad nikahnya, ya ku puraki massempajang subuh, aja tasalai kamara. Tetap bilang kita, "Sayang, maka maki borani wae pella, ya kemakan aja nak, aja tassu." Makin kemungkinan ada serangan fajar. Ini pengantin baru ini, kalau pengantin baru ini. Iya, nasaba engka onrong makanja ladde yonroi makkibua wija-wija, pomeki makkibua wija-wija matturu okko agamae, kega sebelum dan sesudah sholat subuh dan sesudah sholat duhur. Itu tempat yang paling bagus. Iya, na engka anak-anak yakkibua imonrinna loro, natakko jaji iyatu, maka anak itu akan cinta agama. De tapassikola pesantren, alena metto memang pesantren. Dan kalau dia belajar agama itu sangat mudah. Maka ulama kita memang, kenapa ada hadis Nabi, "Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya." Itu isyarat. Magi na siang nasebut, karena di situ ada waktu yang istimewa. Imonrinna loro, yolona sibawa imonrinna subuh, itu juga bagus. Iya nengka anak-anak imonrinna issani yakkibua, maderri yantara lao pesantrengnge, yolo lettu bolana pengantara'na. Ini penting. Kemudian, aja lalo taberhubungan narekko passui persyaratan makkunrai. Saya diwasiatkan mursyid saya dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Aja lalo, Nak, muberhubungan akko wija-wija madeceng musappa, narekko passui persyaratan bainemu. Magai, pasti mabbali-bali anakmu matu kongka. Kega yaseng, ikebbini, Ma, ayo, aga naseng, kakang ajo lakka. Padai jolo lampu, tapi jendela di depan kapu. Baca jok tengah, anu jok lampu. Mai kena kena kok. Ndak boleh. Ia nillaui lakkaitta, jangan munculkan persyaratan, karena syaitan akan datang selalu, tappa itu mata lakkana. Nappa manengi kema lakkana, takkana tu naseng. Padahal laki-laki sudah minta, ya kongka wijatta lahir dari hubungan itu, maka pasti nabali-bali Ma. Iya, ko engka ipodangngi, tette engka bega bicarana, jolo, matupi, mana to dia. Nah, itu. Iya sih. Nah, itu bahaya. Magai, apa wattunna nillau lakkai nappai mai Bu, Bapak tu, padai lampu, tutu jendela, kunci kita nggak, mangkala tempat, anu jolo, awe, egana passuronna. Itu gaga kowe. Niga suroi molli paccarama roane. Kemudian wanita juga harus paham. Ini harus paham. Jangan berhubungan ketika salah satunya sudah bermimpi berhubungan badan. Matinro kammaki, takko mannippiki berhubungan badan, na takko motoki, ajjenne laloki sebelum berhubungan. Kapa de tajjenne ko puraki mannippi nappaki berhubungan, na takko monro dara baineta, maka dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayan. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Dokter Dadang Hawari dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Kongka pura mannippi. Yang kedua, aja lalo taberhubungan narekko cakkaruddu ladde'i salah satunya. Iya kongka anakna matu metta nappa mabbicara, ko macca tipe. Aja to taberhubungan narekko maliwaseng laddeki, magai pallasang anakta matu kongka. Lemah fisik. Aja to taberhubungan narekko masso laddeki, magai makuttu anakta kongka. Makanya harus dalam kondisi yang memang betul-betul bagus. Cakkaruddu laddei baineta, ya kongka anakta matu, itu jadi masalah. Dia ini semua bicara, terima kasih, Bapak, Bapak. Aktif tubuhnya, lari macenne, sepoyong-poyong, ya kongka lari semana de gaga tahang. Maderri maliwa nappa rewa. Kenapa? Karena ada salah satunya yang ngantuk sekali. Makanya sebelum berhubungan, ajjenne laloki supaya stabil tubuh. Ini yang bahaya. Peringat lagi memang, utamanya yang belum menikah. Ini ku makkeda, "Oh, labe'ni, Ustaz." De' apa na magampang, tapabbaini bapaknya. Aja na. Kemudian, jangan berhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu. Melo kammaki maddobolo, ajjenne laloki. Missa-missani maddobolo di, purai nalai monrinna issa melo malai yolona subuh, ajjenne. Kapan hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir dalam keadaan prematur. Ini penting. Jadi, yaitu makkunraiye harus dia pahami. Dan yang banyak masalah, 47 lawai dalle'na tassiddie tau. 40, kalau kita buka dalam kitab Ta'limu Ta'lim, Ta'limu Ta'lim yang dikarang oleh Imam Zarnuji. Kita juga bisa buka kitabnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Yang pertama, jangan sandar di daun pintu. Aja tasanre okko daun pintu, itu menolak rezeki 40 hari. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar sampai maghrib, karena itu mengundang jin masuk ke dalam rumah. Nomor 3, aja tajakkai jakka poloi matanna. Tapi biasa jakka poloni matanna ni pakai mopa. De' nulle madecengi tau matu. Aja tallullukengngi waju dita pakei. Mattangangngi pake waju dena yallullukeng. Biasa HP yallullukeng, kacamata yallullukeng. Paling banyak perempuan. Dasterna nala nallullukeng cangkiri. Itu menolak rezeki selama 40 hari. De nulle madecengi pakkalinonna tau makkutu. Hati-hati. Ini dalam kitabnya Imam Zarnuji, dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Wajuju pura ipake dengan alasan ini sessa ko bajai, nappa iluduni allulukeng, jangan sekali-kali. Iya ko iya tu tapake massappa dalle, de tu nulle madecengi. Rasulullah sudah mewasiatkan kita, ulama-ulama kita mengumpul dalam kitabnya. Aja lalo tattoba kanuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Iya, ko meki mattoba, aja no kuilala kamara, nasaba magai, jin kuku itu panas. Mega tu tau de nulle matinro ko kamara, itu karena jin kuku. Dan ini Rasulullah sudah larang jauh-jauh hari sebelum. Tapi kadang kita tidak perhatikan. Jangan menyapu di dalam rumah di malam hari. Makkeda tomatoatta riolo, "Pemmali masserri wenni tau." Magai, de nulle madeceng. De nameneng reki dalle bola itu. Makanya tomatoatta riolo makkeda, "Ko cie temmakko ako maiko masserri wenni, serri pole saliweng lao laleng, aja na pole laleng lao saliweng." Kemudian ini juga, setiap masuk dalam pintu rumah, ucapkan salam dan baca surah Al-Ikhlas supaya madecengi lolo bali bolata. Meki tama kamarae, abbere sella laloki, supaya aga? Dasim dan Dasima tidak mengganggu pasangan. Apa iya ko purai iya kak nikana roko bajai, maka pasti ada jin yang diutus namanya Dasim dan Dasima. Iyanatu pallagai tau siallo binengengnge. Maderri napalenna limanna lakkaita makaleleangngi seddi tappai sampeang. Itu karena Dasim. Yang awalnya cantik kelihatan tidak cantik. Yang awalnya ganteng, sedikit-sedikit mulai hilang. Itu hanya Dasim yang mempengaruhi mata kita. Makanya, makkedai Nabitta, "Abbere sellako ko tama ko kamarae, supaya jin ini keluar dan dia tidak mengganggumu sampai pagi." Itu penting, kita tahu. Nasaba mega tu rumah tangga bermasalah gara-gara ini jin ini. Nasaba makkeda memang tipu lisi. Kalau kau mampu memisahkan pasangan ini, maka saya pasang mahkota di kepalamu. Coba. Makanya itu susahna tau siallo binengengnge ini, cedde-cedde kasih, cedde-cedde masalah. Yang paling pokok, yang terakhir, engkau pasangan ini modal. Nomor satu, setiap selesai sholat subuh dibaca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Aga itu? Supaya suami, anak-anak kita, dan harta kita Allah yang jaga. Degaga tau massara keluargana ko iya kena amalkan. Ini penting. Yang kedua, papperingerato iya. Iya ko meloki ilomonya pakkalinotta, tobi masagena pappeneddingnge, bacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim, 100 kali sesudah sholat sunat subuh. Baru la ilaha illallahul malikul haqqul mubin sesudah sholat duhur 100 kali. Itu adalah jimatnya Ka'bah. Iya tokko Ka'bah, pintunna Ka'bah ada empat baris tulisan turun. Yang paling atas, iyana biasa simakna Ka'bah. Tulisannya, "La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin." Siapa yang membaca 100 kali sesudah sholat duhur, dena kasia-sia tu tau yang mati. Iya ko engka masalata melo taselesaikan, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri," ibaca narekko pura massempajang assara 100 kali, maka ko engka sussata cepat diangkat. Itulah obat yang paling cepat dalam kehidupan. Mudah-mudahan napalai botting calon bottingnge, napala ti pengantin lama. Nasaba yang paling pokok adalah pengantin lama. Kemudian, iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulana lettu capa'na, iya tona tala. Iya ko demopa tulle mala iya, appalanna tona tudangi tala. Ada wasiat yang sering saya dapatkan dari beberapa ulama. Dena ciddi mi tau panrita wasiatkan. Banyak. Dan saya sering meyakini bahwa memang ini salah satu hal yang paling utama dalam rumah tangga. Engka tu nengka narekko berhubungan ni tewwe, ada waktu di situ. Allah memberikan kenikmatan. Makkedako haddese' qudsi, "Ingngerrangnga ri wettu manyamemmu, uingngerrakko ri wettu masussamu." Falsafah orang tua mengatakan, "Amillauko ri wettu manyamemmu." Tapi kadang kita minta, tapi kita tidak tahu apa yang kita baca. Saya dapat dari beberapa ulama, tellu tau panrita uonroi makkutana, dan persis ucapannya sama. Iyako berhubungan sibawa pasangatta, naleppi'i limanna makkunraie, napunriasi lima taunna, de' naddaka, dia lipat begini. Natari okko yase'na arona, napattulekkeng lima adiona aroanewe okko lantaie. Nappa nakka pajjello'na menre', nabacai, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppangngi okkoro. Aga tillau okkoro, tillau. Ko nadapi, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Nasaba iye paddoangengnge menurut gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya dapat informasi dari murid beliau. Aga naseng gurutta? Makkeda iyatu, "Rabbana atina fid dunya hasanah," paddoangeng de' tu gaga ise'na. Iko patu lliseri, makanya disebut dengan sapu jagat. "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppakko. Deceng aganna lino macinnai, illaui okkotu. Iyako wija-wija ustaz, illaui okkotu. Iyako ulama, minta di situ. Parampok ko mati tillau. Fid dunya hasanah. Iyako insinyur, okko ti tillau. "Wa fil akhirati hasanah." Illau to iyaro na tillaue namadeceng okko sori monri. "Wa qina azabannar." Aja tapagessai api neraka gara-gara iyaro. Engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Ta'ala cinampa, okkiro tattokang ati. Nappa tapakanjaki paringerratta lao ri Nabitta tabere sallangi. Insya Allah makkeda gurutta, mancaji tau iyatu. Taissenni kira-kira. Pura uaccaramang iyako bottingnge, Pak. Tellumpuleng purana uaccaramang, siruntuka ero bottingnge pura ucaramang. Napodanga naseng Pak Ustaz, makanja' mo leppina limae, makanja' tulekkengnge, makanja' topa jello'e, tapi de'ga ingngerrang. Dakkie tiaseng tau de' natalinga. Nah, mega tau mammaling-maling okkoro bainena de' namainga, onro tona anakna de' nissengngi, kega nite kega sunna langi'e. Maka di situ pokok kita meminta kepada Allah. Iya ko engka gaga tillauna lino, minta di situ dan itu tembus. Makkeda gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah," napalla maneng tauwe na, tapi tale'na de' na iya maneng tauwe misseng. Dan inilah hakikat doa yang disampaikan para ulama. Dan saya sampaikan kepada ananda dalam membina bahtera rumah tangga, kunci rezeki yang paling besar sedekah kepada kedua orang tua. Sesering-sering membuka tangannya ibu untuk memberi sedekah. Magai membuka 700 pintu rezeki. Ya, nengka tau makuttu malengi passidekka tau matoanna, marejjitto tu dalle'na. Rezeki itu bukan hanya harta, tapi juga anak dan kesehatan. Tapi yako puraki mabbaine, na degaga anakta, puraki mallakkai, na degaga anakta, kuncinya cari tujuh orang miskin, sedekahi setiap hari Jumat, baru minta dia mendoakan kita. 40 ulama berdoa, itu bisa dikalahkan dengan tujuh orang miskin doa pada hari Jumat. Yako demo patullei, sebelum berhubungan, baca la haula wala quwata illa billah 100 kali. Yako demo panullei, tunggu bulan 4. Yako nadapi bulan eppa, bulan April, namanya dalam hadis bulan Naisan. Timangngi wae bosi langsung pole langi'e. Tabacangi Fatihah kapitu pulo, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq, An-Nas 70, Ayat Kursi 70, dan Al-Kafirun 70. Kemudian minum selama 7 hari, baik pagi dan sore. Yako mannippiki riwa anak-anak makkunrai, sappaki anak makkunrai tapiarai, baru dikasih keturunan. Tapi yako mannippiki napolei anak aroane, alaki anak aroane tapiarai, supaya yalengi wija-wija. Tapi yako mannippiki riwa anak-anak nappa teddeng, berarti memang tidak bisa punya keturunan. Iyanatu nakkeda tau panritae, bisa membuat orang mandul lahir, dan itu hadis Nabi. Iyana sima paccappureng mupake narekko to melo lolongeng wija-wija. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.